Jilanakarus, kullakanakarus yatiyaraki jay ukhama. Katuqt'añäni jichhaxa mayni kullakaru, mayni kullakawa akankaraki. Kullaka, kamisaki, walik purt'aniwaytax, jallalla hermana, muy buenas tardes. Buenas tardes, aski jayp'upan, jilata Isaac. Jallalla hermana, walik. Aka radio ist'irinakarus, ukhamaraki taqinir arunt'añäni aka Ciudad del Alto, 14 distritos ukar, ¿no? Naya arst'awaya aka 6 de marzo, Ciudad del Alto. Waliki, waliki. Aniversario purt'i, ¿no ve? Ukhama, kullaka Felipa Catacora, jupaxa wali atxatt'ata kullaka, jay ukhama. A ver, kullaka Felipa, ukhamaxa, a ver, niyaw chiqas jak'achasini aniversario de la Ciudad del Alto, 6 de marzo, 6 de marzo, wali. A ver, jumankiwa, ukhamaxa, a ver, amthapt'añäni. Walikiwa, nayaxa purt'aniwaytwa aka Ciudad del Alto uksata, ukhamaraki distrito 4, nayaxa ex ejecutiva de Fejuve El Alto, ukham 2012, 13, 14, uka maranakan, kunapachati Javier Ajno, jupa ejecutivo ukana, ukhamaraki walja ejecutivonakan utjawayaptan distrito 6, 7, 8, distrito 1, 2, ukhamaraki distrito 8, 12, ukhama distrito 5, 7, ukat fundasiwayan uka maranakan distrito 14, uka maranakan utjawayarakiwa, ¿no? Entonces, naxa jallallt'awaytwa taqi alteños, alteñas, kullakanaka, jilanaka, jumanakaxa, aski arunt'anipxsma aka jaya maranakata, tal vez jani, hay veces pachas utjkarakiti, entonces naya wali kusisit jikxatasta, jaya maranakan Ciudad del Alto ukaxa mä pampaki, ¿no? Vichuqui, ukham hermanos, naya amtasta ukham, ¿no? Río Seco, uksa pampanakax, jani utjkänti ni colegio, jani yatiqañ utas, ni callenakas utjkänti, pero chürunakanxa, wali jach'a ciudadaxiwa, muskaya, chhaqañjamawa, jilata Isaac. Ukhamaw, El Alto markaxa, qhipa maran, juk'a maranakanak walipun jiltxaraktanxa, ¿no? Mä jilasaskan, wayn tawaqunakas, provincianakat, comunidad q'al ch'usthanawayxapxixsasa. Ukat akar Altor jutxstan ukat hasta Alto markax wal jiltxtanxa. Walt'atapini hasta piso utanakas walipini, nayra adobekinay muralla, ukhar lurt'asitanxa adobe uta, ukhamak ukat hasta. K'at juk'at walipini Ciudad del Alto, pist'awayxi uraqis, ¿no ve? Khaysa Viacha, Pucarani, Laja, uksanakaru mant'awayataxaraki chürunakanxa. Así es, hermana. Ukatxa walipuni provincianaka más bien ch'usthaniwayxasmaki, ¿no? Entonces, chürunakanxa, ukatwa nay arunt'awaytxa aniversario de Ciudad del Alto, ñapini mä wayna ciudad, pero igualkatawaytan ñapini ciudad de Santa Cruz ukar, ¿no? Segunda ciudad de Bolivia, ukhamatani chürunakanxa. Ukatwa nay arunt'awayta taqi profesionales, jumarus arunt'araksma hermano Isaac. Gracias, hermana. Jumaraka radion irnaqt'apxta, walja profesional. Aka radio por lo menos wali compañawayistu, aka ñapini 70 años ukxa, ¿no ve? Entonces, hermano director González, Felipe Ampuero, juparus arunt'awayata, kullaka Mari, ukatxa, walja periodistanakaw akan irnaqt'apxtax, sutinakata aytañax waljapinispay, ¿no? Entonces, jupanakar jallallt'awayta nayaxa, chüruna wali kusisita, aka mä siman jilaki faltxi hasta marzo, 6 de marzo, aniversario ukax purinini, ukatwa aka Ciudad del Altona autoridades, profesionales, taqi kunaymana institucionanak utjistux, fiscalías, juzgados, utjarakistuwa, COR del Alto, taqi, ¿no? Gremiales, ukhamaraki derechos reales, hospitales, taqi kasta institucionanaka utjistu, ukata televisión, canales, ukhamanakaw Ciudad del Alto juk'atjam juk'atjama wali jach'aru tukuskaptanxa, ukat 20 provincias, uksanakarus arunt'atarak, jupanak taqini jiwasaxa provincianakat jutir, aka markxa nayrar sartaytan aymaranakjama. Aymaranakax wali ch'amanitan, pero jani jiwasan luräwinakasxa, hay veces walurkapxaraktanti, ukaw jan askikarakit. Nayax sañ muntwa jichhat khaysarux yäqapxañäni jiwasan luräwinakasa, porque aka Ciudad del Alto uka jach'a construccionanakxa aymaranakasa sayt'ayaxa, aymaranakan wawanakapa, ukhama profesionalanakasa. Ukat naya kusisit chürun arunt'awayta, jilata. Waliki, waliki, kullaka Felipa, chiqas walikpun purt'anawaytax, ukhamasti, mä jilampi jikist'apta, jupa jiskt'itux, ¿no? Na khaysa Perú markat jutta, uka teleférico layku jutta sasari. Teleférico nayra janiw utjkänatixa. Janiw utjkänati uka teleféricos, utji, wali sumapuni markasa sarantkarakix, pero marata maratjamax, hasta jichha juk'ampi tren kuna yaqha utjarakixa, ¿no ve? Tecnología ukanakampis sarantaskiñakispaya. Juk'ampi nayraru, jiwaskam ch'amañchasis, yanapt'asis. Sapa sapakixa ni kuns lurkaraksnati t'aqa t'aqa, sino que mayast'asisa munasiñampi. Ukhamsa, o sea, naya arunt'awayta. Waliki, jallalla, waliki. Ciudad del Alto, sasa. Jallalla, jallalla. Kullaka Felipa, walikpun purt'anawaytax ch'amañcht'iri, walik jallallt'atata, wali